Chijon é trao. Bondzo, Gro. Bondzo, Guy. Te vin me vère. Chin me fé pliji. A mé avoué. Vouì te demandâ oun servicio. D'acô, qui é-tou ? I réjan no a demandâ d'écrire ona composichon su é chijon. I fortin, i tsatin, outon, ou ivèr, chin ché, ma apré... Que châ-to dou fortin ? De fortin, é dzo vinon mèi on, chouì l'é mèi tsâ, é j'âbro folon é floron, é j'ijé tsanton é fan i ni. É é trao ? I fô vouagni é plantâ blâ, cortelazo é pome de tère. T'ouble quâque tsouja que conte. I vègne. Aè, i fô pouâ, pitsi. É de tsatin ? É dzo son mèi on, é bèitsi son tote in a montagne, oun fé é fin, i fô miere é rintrâ é blâ. I fô soufatâ é tatsi a vègne. Te vi, te cogne bien de tsouje é t'â prou po écrire ona composichon. Ma que va-tou ouncò mètre su outon ? Parlerì da dichija, dou fritazo que fô remachâ, de pome de tère que fô crojâ dean ou ivèr, comèn tot é o cortelazo. É chortou di venenze. Quintou trao va-tou dère po ivèr ? Vajo pa parlâ di trao, ma dou ski é da ni. Dinche t'â prou po fére ona bona composichon. Oh, voué, mèrsi, Gro. De fortin, de tsatin, d'outon, d'ivèr, recortâ, remachâ, rintrâ a prija.